अरे री मारे री, रोज, रोज, रोज। अरे, राम प्रसाद दा, यार, ये टेगड़ा खाने लागे। अरे, मारे री, देवा दे आज। अरे नी, भाई जाओ यार। तेरी मारे, मारे घर के मां गू गू कर लेवे। अरे, तू जानवर है यार। हंगी जाए यार। जानवर है यार, अबे अरे, हंगे कई से, जानवर है यार, रोज घर आके हंगी जाए यार। जानवर हमजे कई यार? थाने घर हंगाड़ दो यार, तो वो तो। अरे यार, राम प्रसाद दा, कई तनपट वेई रहा है? अरे, कई तनपट, थाने घर हंगाड़ लो नी यार, असो वालो थाने जानवर तो। तनपट नी वेणो, जानवर है, वे करता रेवे। आपणे अक्कल तो दई नी सका। तो फेर गू होरिया करो मार घर आईन, मार घर आईन गू होरिया करो। कई यार। कई ई करा, कई, कई। बात ही असी कर रहा। कई बात कर रहा यार। ते असा छोड़ो वात अबे। कई छोड़ो यार। कई, ते आज असा तनपट का वई रहा? अरे टांगा फरंग लकुआ हम करो। मन मारो यार। हमजाई के तो बांधीन राखो थाण तो। थाणे आटरो वालो लागी रो, बांधीन राखो ने थाणे घर हंगाड़। छोड़ो, छोड़ो बात। मु कई रू। ये तो भगवान टेगड़ा लेन न्यू फोकट। नी के फेर वो मगरे सोड़िया जोई, असो वालो लागी रो। अरे, वो सोरो लईने आई गयो यार, मु कई ध्यान रखूं? सोरो कई रमतो है, कई मारा तो गू गू कर लग्यो, घर के नाम ने। वाह, अबे कई थे तनपट वई रा, बहुत हो तो, वात करो आपड़ी आपड़ी। कई यार, अब ध्यान रखजो थे। छोड़ो थे तो बात। नी तो बा काले बा चिंटिया मम्मी भाई फेर देती है रे। कां, कई व्यो? काटी थी पराने वाला, अरे, गू गू कर लग्यो नाम, सोरा में पग नहक न खड़ी कर घर में मार। घर आको गंदे उठ्यो। कई बात कर रहा है? मारे घरे तो गू नी करे यार, न्याज रे मेरे ने थारे घरे तो गू करे। अरे मारे घर करिया आवे, के आको दन करिया करे के हवेरे करिया आवे, बस मारे घरे। बात करे यार, राम प्रसाद। अरे री, मारे री, हांजे खाई ले ने हवेरे हंगी जा घर आके। माणूस करून माणूस घर हंगी जा, मारे री। राम प्रसाद दा, मन टेगड़ो असो नी है। हाँ, असो नी है तो कसो है? वणे मैं मेरे गोदड़ा में हुआना, नी तो उठीन बार जाए ना हंगे। हाँ, जजी, वो देखो थे क्या हंगे हो जाए। नी देखो। वो बार तो जाए, मारे घर हंगी जाए। आओ, जजी पासे पासे तो मालूम पड़े थाने। असो कोनी राम प्रसाद दा। राम प्रसाद दा, गू पे के मैं टेगड़ा का नाम लिख रहे हो के वणीये हंग्यो? नाम लिखी कर, था हूंगी तो, गू हूंगी तो, वेरी वा हूंगी थी। हूंगजो कदी। ये नी फोकट वात मत कर राम प्रसाद दा। भाई, फोकट बात नी करे यार। न्यू एक टेगड़ा लेने बात। एक माथा पे ना दे रो तो एक माथा ठोको। मैं जब कह रहो टेगड़ो असो नी है वो। असो नी है तो, अरे यार, फेर वार वार लिया तू यार। गाय गाय गोड़ में तू गिरे नी माने। पण नानो हमजदार है, थे टेगड़ा पकड़ी ने लिया के थाके नाना हरको कोनी। अरे, है तो टेगड़ोस के, मनक थोड़ी पकड़िया है वो, है तो टेगड़ोस के। तेने राम प्रसाद। क्या लेटरिन में हंगाड़ रख देवी ना? कोनी। फिर छोड़ी दाना रहा मैं तो। जो, अने बारने सोड़ी रहा मैं तो। वो बाने क्या सोड़ी रहा हो? मारे घरे सोड़ी रहा थे। वो पेला भी वात की तो अबे भी करो कोने है। नी, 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 एक काम करो, गलती मारी, दो चार टेगड़ा और ले आओ, मारे घर में हंगाई करो। ये काम बात छोड़ो। हाँ। टेगड़ा, अरे टेगड़ा लईने आपणे दो कां लड़ी रहा? अरे तो कां लड़ी रहा तो गू होर दो के यार, तो एक काम करो, गू होर दो। ते राम प्रसाद दा, असी हुगली वाता नी करो। अरे, अरे हुगली कैसे नी करे? हो। थानो टेगड़ो, थाने माई वाली ने बाप वालो ने री, मारे री कई हो। अने अतरा एरे मेरे पड़ोस रे, के आना घरे ना हंगी रो, थाने घर आईने वो वो मारे ज घरे हंगी रो। ते खवा ते कई यार राम प्रसाद दा यार। आका गाम ने हुणी ग्यो यार गू गू। अरे यार, मदन दा यार, यो टेगड़ो रोज मार घर आईने हंगी जाए रे, मारे री। गू गू कर लग्यो नाम यार, वां यार। अरे यार, थे कई यार, वो अभी नी करेगा, वो अभी नी हंगेगा वो टेगड़ो। अरे कई नी हंगेगा यार। अस्तर हंगी गयो टेगड़ो। अरे यार, अने थोड़ी घणी पी रखी है, तू जा भाई, तू उठ यां थी। तू जा, अरे राम प्रसाद, वो वणे पी रखी है। मदन दा, एक माथा पे ना उतरो, एक। वणे पी रखी है। हां करी यार, गू थार कन होऊंगा हम। हां। राम प्रसाद दा, आड़े खाऊं, मु जाई रो बस। कई जाई रो, विने नवड़ दे, थे जाई रो। जाई रो, मु तो। वो होरो में बच्चा कम सब कर। ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ। देखो दादा, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करीजो वीडियो ने। अरे वो तो, वी तो सब कर देवे, वी हमजदार है। पर तू गू होरजे, नी तो थारा कनपटा खोल दूंगा। तू यार, कई बात लईन भाई, अरे पब्लिक देखी री ना। अरे, पब्लिक देखती रही, देखती रही। दादा गू होर देगा, तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करजो। ठीक है फिर यार, अगली देखलांगा। अगली अच्छी लाएंगे।